आओ, आओ काका जी। अरे, आई तो गयो, और के पटिका पे बैठूं कई? के थारे माथा पे नी बैठूं? अरे, मारा केवा को मतलब के है, कई दऊं आपे? 1 किलो मावा ने गुलाब जामुन पैक कर दे, हद्दी हद्दी। हाँ। अरे काका जी, या पटिका की दुकान है, मावा की थोड़ी ना कई। तो फिर पटिका इसलिए वां आवेगा के, के मावा ने गुलाब जामुन खावा बुलाया हम थारे यहाँ? पटिका बता बढ़िया बढ़िया वाला के। पप्पा, अणी आदमी के पाछे जो पटिका पड़्या नी, वी लऊं मूं तो, हाँ, दो पैकेट। ई सुतली बम, ई एक नंबर गारंटी पीस, ई पैकेट में ही। अगर आप अणा जलाई ने पानी में फेंकोगे नी, वां भी फूट जागा ई। अणा सुतली बम की गारंटी मूं लई रूं। नी फूटे तो मारे यहाँ वापस कर जाजो काले। मूं काले मलूं ही कोनी। बोलो, एक दो पैकेट पैक कर दूं कई? ओ मारा भाई जी, उतरी बम ने भी पाणी में फूटवा आ रहा। अरे जा रे दादा, मारा बाप जमारा में कदी असा उतरी बम नी देख्या जो पाणी में पड़्या बाद फूटी जावे। हाँ, ई एरा गेरा उतरी बम नी सईजे माके। ने सबती पहली बात तो असा बड़ा बम बताई मत, जो जंती सुरा के ई हाथ में फूट जावे तो फिर कई गारंटी? ने पाणी में फेंकवा की बात करियो, पाणी में नी फेंकना चइजे, पाणी वंती प्रदूषित हुए। हाँ, ने पाणी में फेंकवा की करने सलाह मत दीजे। जदी कई दऊं आपे, सोते दो। दई दे, टिल्लिया का पैकेट ने एक दो फूलसड़िया ने दई दे, भी हाँप की गोरिया ने दई दे, आराम दीवाली कर देवेगा अपने तो। बाबा, मूं तो ई नी लऊं, मारे तो दूसरा पटिका दई दे। और कसा पटिका सही रहता रे? ये दिवाड़ी तो जो हाँप की गोरिया ने टिल्लिया नी, ने तू कहतो, अणा केवा वा बंदूक भी पड़ी है ऊपर, वा भी दिवाड़ दूं अंडे अंडे। बोल, मरती फुटिया करेगा, डुशुंग डुशुंग सारे, शोर पुलिस खेलवा भी काम आवेगा वा। घणो खेले ना तू शोर पुलिस, उनमें भी घणी काम आई जागा। ओ दादा, ती तो वी हवा में जईने कलर कलर वेखरे कोनी कई, वी वारा पटिका दो मो तो, अणा मारा पप्पा के सारे मत लागो, पटिका तो मारे फोड़ना के अणा के फोड़ना, मो तो वी हवा में जईने फूटे वी वारा दो, यहाँ जमीन पे नी फोड़ूं मूं तो। ये सारा सेवन कलर ना, ई जो हवा में जईने फूटेगा वी अलग-अलग कलर बनावेगा। का रे घणो मोटो बम वतई रो न का रे, हैं? नाना बारा हरीका बतावे कोनी, मने जो क्यो ऊ तो नी करियो, ने अणी सुरा के सारे लागी रो, पैसा मूं दऊंगा कई वो देगा। अरे पण काका जी, वो तो घणो सस्तो थो, खाली मली 100 रुपया को, हैं? पैसा तो ती दोगा, वा बात मानी मने, पर फोड़ना तो अणी सोरा के नी, थोड़ा घणा अणके मन का तो लेवा दो, पैसा तो मूं अपने हिसाब से देखी लूंगा। कई क्यो का रे? 100 रुपया, 100 रुपया में तो मी जण टेम छोटा था, उन टेम पे दो सोरा के दिवारी कर देता, अतरी 100 रुपया में तो माका पापा। ने तू 100 रुपया में कोई एक पटिको वेसी रो। अरे, थोड़ा काल महंगाई वाड़ो आई गयो जो लूटी रियो है। एक तो अणी साल में माके सोयाबीन नी भी, बके ने कांदा में ही या बीमारी भरेगी। ने फेर ऊपर ते ती लूटी रिया हो। का वो किसाना को जीव लो कई? पापा, मारा सब तो दोस्त है, ई पटिका लईने आवे हर साल ने, हैं? वी तो हवा में फोड़ेगा, वी हर पटिका वणा को हवा में जईने फूटे, कहो, हैं? ने मो एक पटिको नी देवाड़ी रहती तो ने, ताने फेर काले मारे पे पूरा भी कटे जाता पांच, ने फेर ताने क्यो तो के पटिका देवाड़ो हम, फेर ती पटिका भी नी देवाड़ी रया मो। फेर लोग कई केगा कि अणी कार्या का भाई जी तो घणा ही होए मंगता, जो पटिका भी नी देवाड़्या सुराय, हैं? सब फोड़ेगा ने, थकी केगा के कार्या तो पटिका नी देवाड़्या, तो फेर अपने सूर्य नी केगा तो हम लागे नी। अरे, वण को उपाय है रे मारे पा। जण टेम भी थारा दोस्त हवा में जावा वारा पटिका फोड़े नी, तो एक अगरबत्ती लईने बैठ जा वणा के होड़े भी, ने कीजे, "देख, मारो पटिको कसवारो फूटेगा हवा में। देखो, देखो, मारो पटिको कसवारो हवा में फूटेगा।" यूं कीजे सबे, जो केगा कि, "वाह यार, कार्या के तो असा बढ़िया पटिका लईने आया।" अरे काका जी यार, ऐसा के घरे वाता कर लीजो कोनी है, ग्राहक को टेम है ने, फेर भीड़ देखी ने ग्राहक दूसरी दुकान पे जावे। खोटी मत करो यार, थांके जसा पटाका लेणा वे लई लो। ए, तू वताड़ेगा तो लांगा नी मी, के माके मन पड़े वैसा पटाका लई लां, हैं? माए तो वताड़ेगा जदी लांगा के। देखो, ई फूलझड़िया है नी, मात्र आपे 40 रुपया में एक पैकेट मिल जाएगा। ने इनमें ती रंगीन रंगीन रंग निकलेगा। जो आखा गांव का भले आपके यहाँ देखवा बेले आवेगा के कारिया के इतनी बढ़िया फूलझड़िया लाई ना, कणके गांव में लाई ना आवेगा। 40 रुपए की फूलझड़िया। रे वांदरे, ए, ई असी महंगी फूलझड़िया कणे वताऊं मूं, है? क्यूं मूं सबके घरे के आवो देखो, मारे यहाँ फूलझड़ी देखवा बेले आओ, कारिया के मूं 40 रुपए की फूलझड़िया लेन आयो। असी महंगा भाव की फूलझड़िया मत वता तू तो, माके तो कणे वताड़नी कोनी, घर घर में जलानी बस। तू तो असी फूलझड़िया दे दे। काका जी, ई सबती बढ़िया पटाका देखो, आपके हिसाब ती वतई रियो मूं, 10 रुपए को एक पैकेट मिलेगा यो। ने जमीन पे जैसे के पड़ेगा यो, अणमें हल्को सो झटको लागेगा नी, तो अतरी बार में फूटी जाएगा यो। पूरो फड़ फड़ा फड़ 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 हो जाएगा अणमें। का रे नाना, हैं? तो मालूम कोनी कि रोड पे कतरा खाड़ा पड़ रिया, हल्को सो झटको लागवा में भी फूटी रिया है। तो रोड पे मूं अणा है गाम में लई जाऊँ वतरे तो फूटी जागा का रे इने। माके गाम की वाट नी देखी तने, असी उबड़ खाबड़ वई री नी कि झटका के बल्ले पड़े, पूरे शरीर की हड्डी हाली जावे। तो ये पटाका तो हल्का सा झटका में फूटी रहे। मैं गाम तक जाता जाता मैं तो कम वई रे ही हो रही कदी है, फड़ फड़ की आवाज वाते ही जावे। काका जी, यो आखिरी पटाको है जो आपके हरीको है, आपके पसंद है यो तो यो लई जाई सको आप, वरना माके दुकान पे अणती सस्तो ने नाना बारक हरीको पटाको और कैसो नी मिलेगा मारी दुकान में। तो यो पटाको है ना, मात्र आपे 20 रुपए की एक लड़ मिल जाएगा, जणमें लाल पटाका आवेगा 10, वी है, वी लई रिया वे तो लई लो। अरे मो मालूम रे, ई 10, ई 1-1 रुपया का पटाका तू मए 20 रुपया में बेची रियो है। हाँ, असो महंगो होदो नी जमे मारे हो, असा महंगा पटाका नी जमे। थारे पां राख, थारा पटाका फोड़िया कर जे तू। चल कारिया, अपने तो घरे चालां, दूसरी दुकान में ती मैं थारा पटाका ले आऊंगा एक नंबर। यो तो लूटी रियो का रे अपने गाम का देखी ने। पापा थे तो झूठ बोल्या मारती, ने मारती काम भी करई लियो, ने मारती पूरा पास पास पूरा कटाया थाने, ने मारे पटाका भी ले रिया। मने तो कईं, मने तो चालो ही कोनी लागे, अगली बार मूं थांके भैंसा के पानी ने पूरो कईं नी करूँगा। अबे फेर मोए याद मत करजो थी के पानी भैंसा के चारो पूरो करनो वे वण टेम पे। मोए तो पटाका नी देवाड़्या। अरे हैं, हैं, मूं लेऊंगा थारे। तो घरे छोड़ी ने आई जाऊं ने, एक और बार शामगढ़ आऊंगा मूं, अपने आदर सामान लाना। जो उण टाइम पे एक नंबर पटाका लेऊंगा मूं थारे। काका जी, मो तो लागी रो के ती अणी साल पटाका लई सको। मूं थाए एक नंबर आइडियो वतऊं, ती तो थैलिया रे नी थैलिया, वणा में हवा भरी भरी ने फुगई ने फोड़ो वणा है। जो पटाका ती भी जोरदार आवाज आवेगा, थांको कारियो ही खुश ने थी खुश। एक नंबर दिवारी होगा थांकी सस्ती ने सुंदर। अरे वाह यार, कई आइडियो दियो तने। कारिया, तू तो अपने सावन दा के डेरी पे ती 10 खन थैली ल्याजे। कई ने वणा फुगई फुगई ने फोड़ दे तू तो। अपने तो घणी सस्ती दिवारी निकलेगा अबकी बार में। यो मस्त आइडियो दियो यार। मूं आपे एक मेन बात कहनो तो भूली गयो। आप शामगढ़ जण टाइम पे पटाखा लेवा जाओ, आप शामगढ़ के आसपास का जितना भी गाँव ती हो, आप शामगढ़ पटाखा लेवा जाओगा नी तो 60 नंबर की दुकान ती पटाखा लाजो। वी एक नंबर पटाखा दे देगा आपे। माके गाँव का ही है वी, माके बड़ा भाई साहब ही है, तो वहीं ती पटाखा लाजो ने आपे ने आपका पूरा परिवार के, मारा पूरा परिवार के आड़ी ती शुभ दीपावली। भूलजो मत, मारा पापा तो मोए पटाका नी देवाड़ रिया, पर आप जरूर लई ने आजो 60 नंबर की दुकान पे ती। क्या रे कारिया, मूं तो पटाका नी देवाड़ रह्यो, पटाका देवाड़ी तो रह्यो, कही तो रह्यो के अई ने देवाड़ूंगा, हैं? मारो बदनाम करियो खामुखा, तबथरी देवा दे कदी। ओ भाई, को गणिया लागे। हाँ, हाँ, पापा, आप पटाका देवाड़ोगा, 60 नंबर की दुकान में ती, आप भी पटाका देवाड़ोगा, मूं तो भूली गयो तो।